बाई अनि दादलिरकुन जय सेवा, राम राम। नेंडु सिवांग जारवाल इत्तेर गोडसियाला गोंडगुड़ा जी ग्रामम नगा सिवांग जारवाल आता। ते इद वीडियोदगा सूडकिट, इद वीडियोदगा सूडवलिरक सोम वायर ते माप किमटु अनि कायदनगिर बते गलती मंदर ते माप किमटु अनि कामेंट कीकिट इंजरे इद वीडियो मी मुन्ने प्रस्तुत कियवाल आसर मनता। सूडाट विचार कीमट, कामेंट कीमट, मावा रीति रिवाज संस्कृतितुन कापाडवाल मावा बाध्यता, काबट्टी विचार कीसी कामेंट कीसीकुनु उंदी विचार तेंदकु आचार कीकाट। आचार इतेके आचारिंचकाट इंजर, आचार कीकाट। अदन लासी बाई दादलिरकुन जय सेवा अनि सूडाट अनि कामेंट कीमट। इनके वावल पीड़ितकु इद मुख्यमैन समाचारम मांदु। सोची कीसकुन विचारते कामेंट कीमटु, नालवीरकु वेहकाट अनि तोहकाट। जय सेवा। बोर वाड़काने। किट्टो। बाहर गया जो। अच्छा, अच्छा। ए, महदा, चिद्रे हसन। चल। ये कट करता है ना? अच्छा। अब बच्चा पूरा होने दे। ये सो, ठीक है ना, ये तो मेरा वाला तो बात। कारकासी मातारी। मला तर नाही। बच्चा मनोज मंत बात रे कारकासी बन। नाड़ी मामा के कटो। तारी कुल पूरा बतंगो इसी। पूरी आवते ना सेटातुन दोहा, सेटातुन उरु कादुनी के तुकड़ेते दोहा। कल्लु, कल्लु मंदा मायार। इदान सुड़ा हालाल। वेर सगम तुड़कल। तुड़कल पे नहीं। ये देखा बे मन। मारे दोस्ते आन। हाँ यार, मत ना बच्चे माए। आन गिरे बे हान तो निनके। बकरा, बकरा तिन्निगिरा आन ते। तोल तेनसी निमल। वीर दाव ऐसे लो बारी बे हमारे। हाँ। अंतुने की वेहान तेरे वेरु तुन ते ते वेहान। तावा से ले। गाट तो खुस रहता था, डीजे पे बोरे बच्चे लोग। राम बार किन तो तेल देना। हाँ। अरे बड़का देश वाले। नमूना मंजूर तो सब पाकेट तक। साइड किया रा। और वो की भाई भाई। ये डंडा।